Welcome back to my channel. Please like and subscribe. Ni rang step hap khai thiah. Pait da phi le yoo. Rang step du khai thiah ni daw wa, kamwa da yoo phi wa dang chong yung tæ me di mo. Tæ karam tæ. Ni ta sngi wa da pynbait iwa u seng duwai ni mynta yong ni yung yong i. Tæ hap khai rang step, yow pyndep i kamwa bun ham tu. Tæ dang pynyoo i phi chibet, jai pa jai. Ni toh yung yong i, wa dang seng duwai chibet. Tæ khublei chibun i phi sñiawbha ya pait ya ni video du kut. Bad nang ya kyrchan i nang por cha ka por. Khublei chibun. Tæ wa tæ pyrda dai. Pait ni dang pynyoo i phi sien ka sngi por wa ya biai mo. Sien ka sngi dang pynyoo i phi sa ki dur por wa ya biai. Ni katæ da em i la iwi khon. Tu tu ka yim. Ka jam song ka. Chini da pynkhreh i thaw ei bam, ya ki lok ki jor, kiwa dang wan chibet. Ka jam song ka ri. Katæ paralok, katwa bun kam re, em kamo de pynyoo i phi. Wa da dep i thied tiar, da dep i thied kitu tiar, pait phniang tu so salad tu. Da bun dep thied tiar katæ, yow li wan ni, yow li buh cha yung, den tæ. Por bad ka jinglang lang ka yong me wa ka jingim ka yong u. Da yoh u chna kat kani ka yung ko yoh suk, ka yung ko yoh tnat. Da kat wan tæ Ablai Kynrad ngai kiwa kini waroh toh ki jingwai lad, ki jingwai luti, ki jingpynyoh lad, ki jingpynyoh luti ka yong me. Ya u kam u chakri yong me kat haduh yoh u, u pyndep ya kani ka yung ka yong u. Tæ Blai Kynrad ha kam kani ka janmiet, duwai kyrpad ya me wow yarap bad u emlang ni wa i khamtam yow pastor yong i, wow pyndep ya kani ka jingïaseng ko kyrpang ka yong i. Tæ kat nangta e Ablai Kynrad wa ka jingwan poi ka yong i, lane ka jingyalang ka yong i, ha ko u yoh i u ya ap bad u ya pyrkhat. Lane u yoh i ya ka jingsneng ka jingkyntu na ka ktien ko khoi ka ktien ko yung ko me yarap Ablai Kynrad ya i lang bad khamtam ya ka yung ka sem khnang yow u yoh ko chibun ki jingmyntoi bad ki jingkyrkhu lang ba yong kani ka jingïaseng duwai yung. Tæ chi kynte la Ablai Kynrad duwai kyrpang ya me na ka bynta kani ka yung ka sem yong u cha duwai kyrpad ya me yow rai wan ni Ablai Kynrad wow yarap bad u emlang. Wa kani ka yung ka sem da kwah e mi ya ki waroh ar, e ya ki ka jingstad, ka jingchemphang Blai ka yong me, ha kwah u ye ki u pyntynlun ya ka kam yung ka kam sem ha pyrdi i jingïasñiawthuh jingmut bad ha pyrdi i jingmaya. Bad yarap le Ablai Kynrad ya kani ka yung yow man ko ka wi na kata ka yung ko phuh ko phein ka yung ko tyrchang. Hajrong yong ni u long ko ki wi ki marjan marpa, ki jan yung jan sem, yow yoh skiat ki ya kita ki sok ki sla kiwa mhatam. Plang the bi chu ku bi ki khamtam. Wan ni ka janmiet ka phra tarik, phra tarik janmiet 2025. Yow man wa duwan ku bentang ka khmat ka la. Wow chna kat kani ka yung, toh i kamwa jem. Toh sakhiat ki jingkyrkhu yong u Blai. Tæ wat u yoh i thaw le toh i kamwa suk. Hai ni sngi. Nga yung u Blai. PMP bei nya. Ha? Mo ne le yung ka lok le ka bei. Ko e sa bha i ni thaw yoh u chna i ni yung. Tæ u thied u na ro lem toh i kam iwa jem. Tæ u chna u than kat kani ka yung. Ka dang toh re u Blai kyrkhu kyrdoh ya phi, u ya ka bei khon, khon ya phi. Toh u ya u man. Than re u Blai em pynkat wa phi naduh wa sdang. Haduh ne sngi. Kwah da yoh sakhi da khut lang phi i ya nga i tban basan ya phi ko yung sem. Ki kha ki man kum jingtoh da yoh sakhi lang. U yoo kat kani ka yung kam ong than san ka yung ko miat. U yoo suk. Kawa em ki kamra chapoh sa chrong. Tæ toh sakhiat ka jingleh bha yung Blai. Kyrkhu kyrhai u ya phi. Ei ka burom shublai i kam ka balang. Dap i da ka jingkyrhai kam kyrkhu ya phi. Yoh phi u psiah kani ka yung bad u chong u sah ka. Tæ sa ka wi na ka lang yung nga u pastor. U sah ka jingpyllait yung Blai. Hadooh i por wa ong phi ya thoh shongkurim, ya bia, ha? Hadooh ka synjat, tæ yoh pyndep. Hadooh ka sngi bia phi. Yoh leh ka jingyaluti u Blai ya phi, hadooh ka sngi bia leh kamtu. Hadooh ne. Yoh phi chong ini ka yung u thymme, yoh phi ka long poi pyrkhat. Pyntip phi nga u ong phi kamtæ na pastor, wan u duwai, tentang ini ka yung. Tæ sñiaw comment no. Tæ yoh u chong na ini ka yung, ini ka yung pyrkhat u Blai. Video masa tu buka, buka. Ri, wo, sama kedang. Ri, wo, sama kedang. Cok katai hot ke susu. Cok. Tuh, tuh, barang siap tu. Tamit lagi kara. Slim ya sedang. Nah, tu pak siap bang cari tu. Cari. Ni tæ kam thei. Pai hei. Lam ong ni tang siem si. Tang siem thau yon ya bam jari. Kut. Da dep lu di waro.